Владимир Невоструевез Кун Кенешлы тӧрое ӵектӥз «Единая Россия» партилэн улосвыл ёзэтэз. Партилэн ёзчиосын озьы ик кылысь луэмзэ вераз элькунлэн азьмуртэз Александр Волков но. Кун Кенешлэн сессияз ӵектэм кандидатура понна дурбасьтэмзэс веразы вань фракциосысь депутатъёс. Со ужамын от механика, начиная от колхоза и до заместителя председателя Госсовета, всё должностьёсын, председатель колхоза но вал, глава района но вал. Соин ик опытэз бадӟым, и ми оскиськом, что со та ужын но ассэ возьматоз умой паласен. Необдуманно уг лэсьты ужъёссэ, малпаське, ваньзэ пыр-поч малпа, собере валэктэ, мар лэсьтоно, кызьы ке лучше луоз, наверное, и ми но согласовать кариськом. Милесьтым мнениемес юаське, али по телефону звонить каре, так, пумиськыса вераськиськом, любой вопросэн подойти, собере можно решить карыны. Ужез тодэ, тӧрлыклэн пӧртэм вайёсыныз кусыпъёс возьыны, калыкен вераськыны быгатэ. Та сямъёсыз Владимир Невоструевлы Кун Кенешлэсь ужзэ пайдалыко радъяны юрттозы, лыдъяло депутатъёс. Со сяна, со удмурт. Удмурт элькунын со одно ик лыдэ басьтӥськыны кулэ, чузъяськиз сессиын. Удмурт калыклэн выльысь асьме элькунамы рос-прос удмурт шымзы потоз, Владимир Петрович сое валаса, мон оскисько, одно ик возьматоз аслаз ужъёсаз но, аслаз вераськоназ но и пумиськонъёсын калыкен. Кун Кенешлэсь ужан амалъёссэ утёно, шуэ ачиз Владимир Невоструев. Со дыре ик бадӟымгес саклык висъяно пӧртэм учконъёсын улӥсь депутатъёсты валче ужатонлы. Государственный Советын со одӥг семья, ваньмызлэн вопросъёсыз, кудъёссэ соос решать каро, одӥг. И, может быть, адӟозы мукет сямен со вопросэз, но цель и задача, шуом, одӥг, чтобы умой мед луоз Удмуртиын улӥсь калыклы. Сессиын Владимир Невоструевлы воштӥсь но быръемын. Та уже юнматӥзы бюджетъя но коньдон кусыпъёсъя ялан ужась ӧрилэсь кивалтӥсьсэ Софья Широбоковаез. Агропромогетъя комиссиен кивалтыны оскемын Владимир Варламовлы. Экономика политикая комиссиын сое воштӥз Валерий Бузилов. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.